Hello, welcome back to another video. Hello, hello, ladies and gentlemen. I hope you're all doing good. We are here to one of our sir's house. We have a dinner together with the close ones and friends. So we are all gathered here today. So everyone is here. So I'll be showing you what we are going to do and cook. So, hāngsang ngai le, hāngsang cho. Hello. Hello, sir. Athum hi Maramwui ara 6th semester bing graduate yang athum hi kupsangda shokhaoki jine. Chieina khanganai khamishitbingli, me na sir na invite sālaga hi lingrumda khaino aji ya. Da khi hāngsang ngai le to, arui khi leida wui la. Kachungkha rātamki jin da hili le ya. Chieina athumli la, da, hithāko, chithāla hāngngai le la Maram. Ai, da, chithā lam lem le ka, da, atsibam, tai lai na yang. Me mai na sir li changkhat ningshi, ithumli da. Lam chithang, chon hi mang ning la, da, hi da. Nao wa sāda phasātla khuirumsa, da, ithumli da, ningtongla kain chikha khami vang yang. Chu. Chithā, chili, sir song ding la, da, ningshinai. Ai. Inila, da. Inila, da. Video kap khami vang jao le yang, ma da. Thawa na na. Thank you, sir, da. Nao da yang, nao da yang, da le, nao da hi. Nao da yang, da le. Manga bak meng sa no ya. Ha? Sir. Cho, nathum la ring tha me no. Ishi lumlaolāk eina pamda lei e, ina da da chitheinmi man ke. Yang maman sei. Hāngda sakchangda lei la kasā khangateitei katamnaobing pamlaga, thāda aja phachang nao sāda thum chat chat rao kasā da kapang sāda ya. So we are all gathered here. So let's check around. I'll show you around. Okay, so stay tuned. Watch till the end, alright? Iwui birthday li, iwui birthday li, nathum saikorana rākhami vang chungkha ningshida masot gat lei. Ojā, aja, kathā lei, nawui, thāda, zat kaji hi, zat, phazat, I zat zat da rā, hi rākahai kathā. No, I zat experience hi, kahāng lo se. I zat hi kachungda zat da rāda lei na je. Jawang kachung shaida lei mai de. Chieina, zat chi chungda zan vai da. Ni, thāda, I sāda lei ne. Okay, chim ne okay. Thāda hāngngai je. Okay. Cho, all the best. Chungmeida zat no. Cho, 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 ningshina. Cho, cho. Ara, ishi kitchen bak. Kai ngo se. As, cho ishi ngalānaobing. Hi ot sakchangda sāda lei ko hi. As. Me ma cho khian, khian mei shai rak lei. Ha. Ai. Khi sāpa chang yona khian, khian mei shai rak lei. Ha. Ai ya. Ya, carnivorous ko. Mei khe dai chi mi ga. Hi hi. Zat thei mamanda, ara ishi kitchen department chong kai ngok. Alungshong. Alungshong yang. Man, man sa khi sāda lei le. Ye, nani khi khararchan sāda lei le se. Ai, shimi phayo sāda. Shimi phayo sāda. I kachang mai rama shi shi. Acha. Ni ga renovate na sa mi si na. Ada, thāda fund nao khaning chang la. Ai. Okay, okay. Cho. Da, saya kasā li phaning ke. Cho, cho. Cho, zat tham, zat tham lo. Ai, cho. Cho, cho, cho. Ot mang ma mu chi da pamda khalei khani li. Question a khani hāngra za. Kathā, exam ringpha? As, arui on exam, as, smooth sālāk eina zat lei. Smooth sālāk eina zat lei. Oh, exam mu kuprong la? Ha? Exam mu kuprong la? Ishi hi 28. 28 le? 28. Okay, okay. Cho, all the best. Cho, ningshi cho. Ojā nali la. Ojā nana khi khuiwui na? Ina kachaiwui na. Ah, kachaiwui na. Oh, champra tarā lei yang? Tarā khalei. Acha, acha. Ilo khim lo. Cho, cho. Okay, okay. Thang, wui na sākapam ne harba shi. At, arui lo mo kuprong. Nani, ni shi har sākapam ka, sei sākapam la, tam chang er ko. Hak nai de yo. Shark. Ostrich. As. Rik de khang de le wa. Ishi wui, TKLM wui former general secretary ni. Ha? Kao thek. Kao thek. Respect ma mi se. Nai. Ai, songai, songai. Active sālāk, active sālāk la. Ara ishi last day sāda, phazā kha mi chungna rāda. Ai, center li harsānao hi. Harsānaowui shoklo sida zatle. Houjik. Cho. Sir, nana harsāna loriyang? Yes, sir. Okay. As is it, sir, bhaiya? Phazam thāli ko. Woo! Woohoo! Right. Sir, as kazing hi. Mi kazingnao hi. 15 da kai re da ruji. Weather hi romantic tawuida. Yaruibing, matheirang sāakha hi Maram Center vākaoki jiyang. Higher secondary ji. Higher secondary ji. Oh, hi Don Bosco Higher Secondary School. Okay, okay. Ara hina, hi center. Ai, pura hi city lāk hi. But pura koilas. Oh, gari yo. Hai! Tat! Mangpilo! Atnui, khi kam le. Hola, Andy. Kg da? Chani? Kg kaya khuise? Kaya khuise, kaya khuise, ni na. 5 kg tourdi, paisa kaya tabiyambra? Discount leibro? Kg, 5 kg gi discount leibro? Discount, ha? Ai, phadigom. Ai, paisa emne, paisa discount, phadigom discount na te da. As phadigom kaya hapingni? Ai, mari hapikro. Phadigom. Adudi, ngado, 5 kg tambiro. Oh, samtham yo. Aduga ko? Samtham la. Khara, khara subikhro. Ngado, khara. Nana sengthokraga, kakpikhro. Sen yo. Sa sen kapmo. Clean touraga, cut toubiro. Yam haraojare. Haraona loire. Nungaibadu ko. Ai. Yo. Namani ningla ka jai maka hao ngai ka. Shan ka ngai pe. Li pong sa wa wa. Yeah. Ka chi ki chang so ma ma i le hānga. Pak mai yang jing jing sam ma da. Ka. Iwui vangva na maningla katei malei mako. Cho, hi, hi, kong cho, ti bi dung cho. Oh, sorry, shai lo, hi. Ha. Shai lo. Shai lo, ki ba cho. No. Lai lo. Ot. As, shai pak jamat ra. Ya. As, han gang sa yang ka. Ya. Gastric ka power ko tumbo. Hello, isang kaila. Ganto, bisa ji, kape, kape. Bisa lo. Ini ya. Oh, like, shivat ngamna. Chickle, chickle. Shivat ngamna chickle ji pok thāda hangna khalei ni. Hoksā wonvai hangna khalei. YouTube li yang, menu search sākhuilaga, harsā ji hoksā wonvai hangda lei sakchangda. Ai, hi shai phao re, anam marai. Tam thāda mei sālaga pam ji leishi o. Azi mahangkhui ka, akhamala hangkhui paisāra. Akhamala mara ka khanao tangba hangkhui paisāra. Khanao tang mara ka khanao tangba hangkhui paisāra. Pung kayākha hangga, khi lei hoksā won nao to, harsā hi. Okay. Oh, okay ji. Harsā hi, ithum khangā thirda leiwa. Chālga wa ithum hangga lia, shini thang hang ji. Aja, kathum thang ni hangkhui paisāra. Shini thang hangga hoksā wonngai la. Wang hao. Thao ji, ni ji tabang ji. Okay. Kathum thang ni hangkhui pao re. Aja kathum thang ni hangkhui, harsā tu hoksā won hi. Chui ko te. Thei ngai bing na. Asing ye. Ya. Ngarai laga te sāwon ma sai. Hi hanglaga Akhama Tuesday li exam kathāmara, back paper. Hi hoksā maon nang kha nang tam thāmara. Kathāmara, back paper. Eh, ningrin jim ya le. Sāra ni kam muku rangai sāgi. Jili ta hona gola. Hello, hello. Hello. Shui former president DKLM wui. Ana im thei thura. Executive. Sir, ningmi pam le. Hi, guitarist. Guitarist. Ashi khararchan thuklai zatli. Shimang tak ta li ta ta khi khararchan sāpamda hithāli pam jila. Ai, sir, ali last part. Ai, sorry ya. Ini bara interview aku ya pamela. Cho, la saman da leilaga. Ha, cho hānglu. Hi, yangra lo hānglu. Hina chat haoki ji kathāda feel sāda lei to. As, ringphāna. Oh, ringphāna da chat haoki la. Phāna zathaora. Okay. Iwui mirinli fly nara. Kupsanghai da ningai khama khi yam leimana, athumli miss samra. Ai, miss sālamra na. Mangai hi. Ai. Chao mirinli. Na, nawui feedback na best. Sisaksanghai ko. 6:30. 6:30. Cho, ara. Ishibing hi kitchen work mai ngarai ra sir hai re. Kaikha khamor exercise sālei ji. Pai mai sā. Bak le. Aja ishi kitchen work sāngai buzu ka. Bana, no bana shoot. No. No, no, mi le sai ni taste bro. Cho. Arui shinda chāthaoki ji hibing hi ni. Sir. Athum hoksā wonngai ni explain sāmi. Oh, cho, chi explain sāmi yao lo ma, chingai da lei ni. Athum kathum thang hangre ja wonngai ni. Ara hoksā ya hoksā wonngai la. Mai sāda facility bambi wa hoksā wonngai ni. Mai so ya na. Hoksā wonngai ni jen ara hoksā lang chang kai ashiva. Bai shin sa sai ara hoksā ni le chai. Oh, ta ko, oh, ta ko sang. Okay. Shai le ka sang kai. Singju, eromba, chicken, fish, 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 uti, kile. Cho, ya kai ko. Mai da da sem ya. Arui, chef. Hiva la kaya le le ga. Cho, ishi. Ishi guest bing hili shokmanda lei. Cho. As. Nathum tongli na phakzā ko ye, tanara ta. Ma, azwa. As ji mi ya ka pa. As ishi shimli ta da ra phakzā da. Cho. Tengko da li shakni ni ta da hai sang lo ashimo. Hello. Woo, khi mai loi, khuira ko da. So. So say. Phazā khuilaga kap chi sei luinao kayo da. Arui mai ishi phazā le. Da khuita. Meishum pamda lei hi. Maram, maram kathāli la meishum kapam samphangnao Tangkhulnaobing ringkaphā chiya. Leishinai. Check sāvā, siang vā sāna. Ila group akha sakzangda khararchan sālei. Tam zak hi. Chu. Yarsho bingna zāda khai jara Women Society na pheolei. Ringphālei ota. Kapheoila ringphāleila. Ai ningtharlo. Ai khi changli zana. Khi changli jinglei ne. Light mi cham nang thum nang chang wala. Sunim, step project yok. Chu, shi ringphālāk eina zākhuirakho. Katamnaobing yarda zatthuirakho ara. Chu. Thank you everyone so much for watching the video till the end. We had a great day, and I do hope you like the video. So thank you so, so much. Thank you for all your support, for all your, you know, always coming and tuning into the channel and watching and showing me or this channel your love and support. So thank you very much, everyone, so much. I will be stopping the vlog of the day because I don't have enough power. So see you everyone in the next video. Bye.